Pumpi ki-uk zawhna maw? How to become a self-disciplined person maw? Ei le ei a ki-uk zo mi i suah nading cih thu tawh kisai kikupna nei hi hang. A kikhal zo mi i ci diam maw? Tua hi-in ah zan a i genna ah kikhalna i cih, ki-uk zawhna i cih pen thu nih in ah gen thei hi hang. A masa in ah a sephuai het lo khat i sep nop mahmah hang sep loh nading a kikhalna maw? Tua ciang a langlam ah a sephuai mahmah khat i sep nop het loh hang sep veve nading a kiphut, kisawl zawhna maw? Tua pen self-discipline i cih ciang ei ut bang, ei nopsak lian bang a om lo ding in ah, a sephuai lo ahih leh zong sem lo dingin kidal ding. A sephuai ahih leh zong i ut het loh hang sem tentan zo ding. Tua kisawl zawhna, tua thu nih hi ci-in ah gen hi hang. Zan in ah a sephuai lote bangci pelh ding i hiam, bangci kidam zawh ding i hiam cih gen in ah, tuni in ah tawmcik zan a zom leng uh ding. Zo het lo mawk i hih manin ah a sephuai zong i sep, ahi hangin i sep nop khol lohte bangci leng sem zo ding i hiam cih lamsang tawh kisai tua kikum masa ni. A masa in ah i ut loh hang a sephuai khat i sep zawh nading in ah, tua nasep a sephuai i manphatna sem le hang i met nading le sem kei le hang a sephuai lopi i sep khak le zong tua i sep khak man ah a hoih lo a gah i at ding maw? A sephuai lote sem lo a, a sephuaite i sep nading a man neihna, a man neih lohna nih khai kak in ah mukhawm thei le hang, i ut mahmah hang a sephuai lo pen kisem lo tuam a, i ut het loh hang a sephuai mahmah khat zong kisem zo tuam hi cih. Tua i consequence maw, ama i a nunga zui ding a gah, tuate en thei le hang, tua in ah hong tawsawn, ahih kei leh hong kham hi cih tua masa in ah i phawk ding in ah deih ing. Tua ciang in ah hih i thusinte bel a taktak in ah ei bang niam nguam a, lukang biakbuk hon, tekkei tate sin ding sangin bel khangnote sin ding in ah hoih mahmah zaw, sawtpi a zang thei lai dingte. Tua ciang ei pen i kigen hang zong a, i laih zo nawn khol diam cih phial mawk khat in ah, kum 60 kum 70 in a zatsa gamtat zia khat pen maw? Ahi zong bangbang hi leh zekai lua cih om lo, ni khat i zat man le zong a met ahih manin ah, tua ciang in ah ei a ding kia hi lo in ah i tu i tate zong i hopsot ding, i pawlpi sung zong i hopsot theih ding cih thu ahih manin ah a gen hi hang. Tua hi in ah na hoih khat i sep ding ciang in ah a thupi ah self-disciplined person, sikan nei mi khat i suah nading in ah a lianpi lo in ah a neu nonote tawh kipat ding hi cih zong tua i phawk ding in ah deih ing. Gentehna in ah, na khat i kiatsak peuhmah le laidal neu no khat bek ahi zongin ah sual tungah a om loh nading un ah i kiatsak khak le tua pen tawm ding. Tua ciang in ah innsung khan sung khat ah lut in ah mei a na tang nai lo i tansak leh i pusuah ciang sumit kik ding cih khawng. Tua bangmah in ah kongkhak a na kikhak pen i lut ding ciangah i hon le i lut kik teh khak kik ding cih neng in ah, a neng, a neu panin ah sikan neih nading pan le hang, tua panin ah a neu a sikan i neih leh a liante zong sikan kinei in ah, mi ki-uk zo, mi gina kisuak hi ci-in ah tua i phawk ding in ah deih ing. Inn pawlkhat ah pai le hang khat veivei, a inn sungah lut le hang sual tungah nik kual peuh in hong dawn thei mawk ei ve maw? Tua nik pen sual tungah tua bangah a kual a kikhesuk ziau ding hi lo ahi ve. Tua hi man inn sung vante zong ama om nading tengah i koih kei leh na khat peuhpeuh, gentehna in ah sek khat maw, singat khat maw, ama omna zang in ah mun dang khat ah koih ziau mawk, i nasepna mun pen nusia mawk cih bangah i om ciang in ah i zat nop kik ciang in ah i zonte haksa lo peuhmah hi ve. Tua hi man na pen a omna mun mah ah i koih sitsetna zong, inn sung omzia bek ah zong hihte a kician, sikan nei, amau le amau a ki-uk zo ahi sitset, innkuan hi ei, ahih kei leh mi hi ei cih tua nengte in hong lak hi ci-in ah i phawk ding in ah deih ing. Tua ciang in ah na nengno pan kipan ding. A nihna ah sephuai sep ding khat ahih leh lunglut in lunglut kei leng, mangte pau leng mood nei in nei ta kei leng kipan teitei ding. Tua pen i hanciam ding thupi hi. Pawlkhat ten ah sephuai sam na ven, tulaitak tuni in ah mood nei kei veng aw. Utna, kinna, lawpna nei nai keng cih bang dan khat in a sephuaipi khat kisem lo thei hi. I mood neih i ngak leh hong pai hak mahmah thei a, zong hong pai lo thei mawk hi. Tua ahih manin a sephuai ahih leh en mood nei in nei ta kei lehang pan dingin sem ding. Ut lopi ma i pat ciangin ah pan toto leng mood hong lehlut hi. Utna hong lehlut hi ve. Sang naupangte bang laisim ding pen a cih la laisim nuam lua ing ci-a pan pah kei a laisim ut lua kisim hi lo. Ahi zong simsim ut lopi mah ei le ei ki force dingin ah, kisawl dingin ah sim leng tawmna, simsim leng laisim nopna hong lut tektek zaw pan hi ve. Nasep khat peuhpeuh tua ci hi. Tua ahih manin a sephuaina ahih leh i kipat dingin a ut phalo phial hi ta leng, kipan teitei ei le ei kisawl teitei dingin sem photphot leng a tawpna ah utna lungsim le nopsakna lungsim hong lut semsem hi cih zong i phawk dingin ah deih ing. Lo khawh a kipan maw, na khat peuhpeuh sep dingte, sep hun, sep ding hi ta ahih leh ei ut ei ut lo lo in ah kisawl tentan in sem lehang nop i sakna le i utna le i lawpna pen hong nungkhan zaw hi cih tua zong i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah a lina ah nasep ding khat pen procrastination Mangte'n ci-in ah khinkhin lo ding. Tu-a sep pah a kul ahi kei phial zong tu-in a kisep theih leh sem le. Mi pawlkhatte na a sep ding ciangin ah a hun om lai le le, a kin lua zong hi kei cih bang khat in ah tu-in zong kisem thei lel napi-in sem lo in ah a hun dingte i sep theih loh nei ding thu piang thei mawk hi ve. Tua ahih manin na khat sep ding ahih leh a kin lua ahi kei phial zong tu-in na sep theih leh tu-in sem le cin sepsa suak in ah a hun a tun ciang a sep theih loh nang thu khat hong piang le zong nang sep pen a sepsa suak ahih manin nang pen tau un ci, mi kician suak hi teh. Tua ahih manin sep ding khat tu-in a kisep theih nak le a hun a tung nai lian kei zongin sem pah lel in. Tua pen kisik om lo zaw hi. Gentehna mi pawlkhatte laisim te zongin ah, sang naupangte bang engsa bawl ding cihte zongin ah maw, kei bang ka neu lai-a engsa bawl pen kei zong thadah hi ngei mai-ah. Tua in a kuakua sang naupangte pen kithadah pian mawk in ah, ni nga ni nitak a inn kici a, weekend a om ci leng, a ni nga ni nitak khawng bawl pah leng hi ding pen Nipi ni nitak peuh kingak se mawk hi. Ni nga ni nitak in bawl pah lel leng Nipi ni nitak kingak a, Nipi ni nitakte buaina khat om maw, ngap lohna khat nei leng engsa bawl loh suak e, homework, assignment. Ahi zong a ni nga ni na bawl ziau hi lehang a Nipi ni nitakte ngap lo, ahih kei leh buaina dang khat nei ta leng bawlsa hi ta. Tua ahih manin ah sep ding khat pen tu-in a kisep theih nak le sep ding ahih nak le tu-in sem lel in a hun cing nai ta kei leh tua pen na khinkhin loh pen i khinkhin vial le sep theih loh ding hun khat hong tung thei in ah a sem lo kisuak a tua in ah migina lo hong tangsak hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciang a ngana ah mi kician i ut leh na i sep ciangin ah a baih tawh pan lo ding, a haksa pen tawh pan ding, tua thupi hi. A haksa pen tawh pan leng a om laite kimaingap hi maw. A baih pen tawh i pat leh a haksa tampi om lai ciang tua a baih i sep laitak nangawn ah i lungsim gik ahi ve. Tua ahih manin a haksa pen tawh pan lehang a haksa pen i zawh a ciangin a om laite kikihta nawn het lo in ah lungsim nuamtak in ah kisem thei hi. Tua ahih manin na i sep ciangin ah a haksa tawh pat ding pen thupi hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Haksate le Pasian muanna tawh ki-ap a, upna tawh phu a i sep leh tua i gualzawh khit ciangin ah tua a baih zawte pen kihtakna lungsim hong om nawn het lo hi. Tua ciangin ah mi kician khat, ei le ei a ki-uk zo mi khat hi leh i thupi tuat mahmah ding pen hun, hun manna maw. Tua zong a kigen khitna zanin ah Bishop pate khawngin zong genin ah, a diakdiakin ah Pasian nasemte zong makai khat i hih leh hun i thupisak ding. Mi pawlkhat i ci diam, minam pawlkhat i ci diam, siazi mahmah, zalian cih dan khawng omte amau pen hun man lo ding cih lamah lehlak zaw mai. Khatvei U Nang No Dam Khua Nang tawh ka kiau leh ka siate khat uh, ka meeting khat uh hong zekai ci. Hong zekai in ah kipan thei lo kei ciangah kei zong a siapa kiangah, "Sia, nang a sia hi a, nang om lo a kipan thei lo ding hong zekai mawk," ka cih. Nga ching mi lai-in beteih kha shi dawm le ng ci zaw mawk ci. Hun hong lap leng bang vang nei nawn ding ka ci ci sa mawk e. I ngaihsut zia maw. Lap lo ekin ah a nuai-a teng tung ngengen tua amah a lap phet lo a pai pen amah vang nei mahmah a kisa ci dah nih tuang mawk e ve, pawlkhatte ngaihsut zia maw. Mi pawlkhatte bang biak kikhopna khawngah Kawlte pau leng tamen tettet a purposely a hun lap lo ekin ah a nung pan a pai taitai, hun i lap kei zong a nunga tutkhian ding hoihsa hi. Tua ci lo se mawkin a mailam pekpek a pain kei hun lap lo pa hi ngei, gina lo pa hi ngei cih zuak kawmkawm sa mai pen ang tu se mawk e. Tua hi in ah ulian sang bangah sang siapi hi leh en lap ding. Eimah mah i nuntakna tawh lak ding. Pawlpi sia khawng i hih leh zong i pawlpi mite a tun ma ei tung ding. Ken sang naupangte kia bangci thei kem, lap lo, zekai ei le zekai hi. Minit khat na zekai uh le kum tul na zekai uh kibang hi, zekai tua kilel hi. Zekai kei un. Hi ngiat ahi. Sangkung bang pen hun pen a gel hang na kei khat om in ah traffic hang in ah nai 10 a meeting nei ding bang pen inn gamlak lo khol lote nai kua le langin pai leng khat veivei traffic pen na heavy lo mahmah, mawtaw na tam lo mahmah in nai lang sung pia kitung lo thei ahi ve. Ko inn pan bang inah hiah GZA tawh kisai meeting ka neih theihna uh TBCY biakinn bang khat veivei lah mawtaw nam het kei leh nai langa kitung lo pen minit 10-a kitung thei maw. Gelgel kei khata min haksa phial maw kei. Ahi zong kei lungsimah bang hiam cih leh tua minit 5 lap lo a kamsang inah nai lang, nai 1 tung masa zaw ding, lap ding. Lap ngiat ding. Tua cianginah i cidamna in a zawh leh guai zingsang pen lol ding lam mah hanciam le hang cih zong thupi hi ci-in ang gen nuam ing. Mi ka det cianginah sumbawlna lama lawhcingte ahi zongin, pilna lam ahi zong, leitung nainganzi ahi zongin, na khat peuhpeuh a lawhcing miginate pen zingsang nai 9, nai 10 dongdong a lumte peuhmah hi khol lo zaw inah zingsang hun a zat siamte hi. Mipilte inah zingtung lam inah gentehna inah zingsang nai 4 le lang, nai 5 banga tho dingin tua pan inah nai 9 le lang, nai 10 ciang i sep pen nai 9 pan khuamui dong i sep sang inah kitelh zaw hi, zingsang lam inah kitelh hi ci-inah gen uh hi. Tua pen um mahmah ing. Tua cian zingsang lam pen lungsim buaina le a dang thupiangte zong kithei om nai lo ahih maninah i lungsim siangtho inah i sep i bawlna khat peuhpeuh ah concentration kipia thei hoihtakinah, tua bek mah ngaihsut inah om, hong nawngkaisak tam nai lo ahih maninah i nasepna zong kician thei zaw, lungsim buaina zong tawm zaw lai. Tua cianginah i pumpi mahmah zong gim nai lo ahih maninah zinglam a nasep pen kitelh hi cih tua zong phawkhuai hi. Tua ahih maninah i cidamna in a zawh leh, dam het lo a tho zo lo bel thei khanginah, nasep hanciam mahmah a minthang Pasian nasem khat pen John Wesley hi. Hih pa inah a khantawn sunginah mawtaw cih bang vanleng cih bang a om ma inah Pasian nasem inah tai 20,000, tai teng 2 zaw hi, tai 200,000 khualzin hi. Tai 200,000 i cih pen leitung kimvel le hang 10 vei kimvel ding zah maw. Sakol tung tuan, khe tawh pai bek tawh ama hun lai-a leitung 10 vei kimvel zah tawh kikim khualzin a Pasian thugen hi. Tua cian ama nuntak sunginah sermon a gen pen 40,000 val vei hi ci. Tua pen ka tuatsak cianginah nipi sim cih bang hi lo, nisim inah thumvei ta bang gen leh kilawmsa hi. Nasep hanciam mahmah. Tua pa in bang na ci hiam cih leh kum 85 a phak cianginah, 85 i phak taktak teh bel zingsang nai 5 bang sat kei taleh thawhnop loh ding khat i lungsimah hong om kei mawkin zum mahmah ing ci hi ve. 85 phata nai 5 thawh zawh loh pen kisuang mahmah ahi ve. Hih pen 37 khawng, 42 khawng hi inah zingsang nai 8 khawng a i thawh pen angtang mahmah. Cih dan e. Kisuang loin angtang mahmah. Tua inah Pasian thu hi taleh, leitung thu hi taleh, a na khuasuakte, Pasian zatte, Pasian thupha sang i cihte pen nasep hanciam a, zingsang lola hun hoihtaka zang theite hi cih pen i phawk dinginah deih ing. Tua cianginah ki-ukzawhna i cih ah na khat peuhpeuh ei geel bang, ei lunggulh bang dan khatah hong pian loh cianginah hehgawp, lungso gawp, kitom gawp cih banga om ding hi lo hi. Tua ki-ukzawh ding thupi hi. Bang hiam cih leh hoihtaka i geel hanginah Lai Siangtho inah mihingte in geel a Pasian in tangtungsak hi a cih mah banginah i geel bang lianinah na na piang, hong piang khol lo thei hi. Tua hun cianginah Pasian inah hong piansak pen lungdam taka sang thei a, heh a, thangpai a, Pasian tung peuh khasia, ahih kei leh i kim i pam a i naseppihte peuh ngawh cih banga i om loh ding, tua pen thupi hi. I lawm i gualte a ginat loh man ahih leh zong thu ol taktak hoihtakinah hilh in. Ahi zonginah a kilawm lo za hehgawp in, hih phangphang in cih dan lam peuhmah pen Pasian mite ading ahi zongin makai khat i hihna tawh ahi zonginah tua banginah omhuai lo hi. Na pen bangzahta hoih pen ding i geel hanginah ei geel lian banginah hong pai loh hun om pha mahmah. A tamzaw bel hong pai leh zong pen cin, ahi zonginah ei geel bang lianinah hong pai theih loh hun om thei. Na pawlkhat pen beyond our control maw. Ei i cih theih ahi khengval thu pawlkhat om mawk ahih maninah tua bangte hong tun cianginah i sansiam a, i kim i pamte peuh suknawh tohnawh cih khawng ahi zonginah ei le ei mah kimawhsak lua mahmah cih khawng ahi zong, tawpna Pasian nangawn mawhsak cihte om het lo a, hih pen Pasian a hoihzaw khat thei hi ding hi ci-inah lungkim taka hong piangna pen i sansiam ding zong thupi ding hi ci-inah i phawk dinginah deih ing. Tua cianginah migina khat i hih leh na khat peuhpeuh pen zaninah zong hun zatna tawm helinginah uang lua mahmah, uang lua khengval i hih loh ding, na khat peuhpeuh i kim khai theih ding, a kisam lopi khawnga na khat a mawk khauh tentan kei ding, a dangte enkak lo a hih thu khat ci-a mit tawh sialkhau let a na khat peuhpeuh i omkhak loh ding, tua zong thupi hi ci-inah i phawk dinginah deih ing. Bang hiam cih leh mihing i hih maninah ei muhna pen kiciangtan hi. Tua hih maninah en muh hi, mu in hi, sa lua mahmah in hi bek i cih tantan hanginah tua zong a man pen na hi khin khol lo thei lua mahmah hi. Tua hih maninah pum khauh kei, hih peuhmah ciah khel nuam kinkel lo cih bang daninah lungsim pua lo zaw inah ei muh dan tawh kimu, a kibang lo muhna khat a om leh zong tua pen ngaihsun thei a, enkak thei a, tua paninah a hoih pen i lak theih ding tua thupi ding hi. Tua cianginah a lailak khatinah gen to lehang, migina khat, makai kician khatah i om nop leh thu khempeuh sai luat ding zong hi lo hi cih tua i phawk dinginah deih. Vang neih nadingin maw. Ei tawh kisai khol lopi peuh kin lua mahmah in, dawp sisup in, kankan in. Sia pawlkhatte maw, biakna sia pawlkhatte khua sungah nungak tangval kingai teng peuh thei lua mahmah mawk uh. Tua pen siate sep masak pen ding zong hi khol kei leh kilawm sa ing maw. Tua inah hong kikuppih a, idea khawng hong kidong cih bang hi kei leh midangte thu zong va pum kankan, va pum dotdot, thei nuam lua mahmah, kan sisup cih bang danah i om loh ding pen vang nei huai zaw hi cih zong i phawk dinginah deih ing. Mangte inah mind your own business a cih mah banginah ei sep ding sem lelinah midangte vai-ah amau hong sap hong cial ahih kei leh va buai luat loh ding pen hoih zaw hi. Ei zong buai khoppih ding vai na hi hang cih tua i phawk ding a deih ing. Tua cianginah na khat peuhpeuh ei thu a i sep ahi zonginah, hong kisawl a i sep ahi zonginah, kician a muantak i hih ding. Mangte inah migina khat i qualification a, i cian a gen uh cianginah bang hih lamdang uh hiam cih leh dependability, muanhuaina. Mi khat inah nang na hong sawl leh a hoih penin sem ding hi ci-a hong sawl pa inah hong muan ngam ding tua thupi hi. I gen theih zel mah banginah i pu i pa Zomite mi muanhuai a kiciamteh hi. Hih sum kemsak leng gu lo ding hi ci-a hong kimuang minamte hi hang. Hih na semsak leng citak takin a hoih penin sem ding hi ci-a i pu i pate na kimuang hi. Tua ahih maninah amau i a thupi pen a a tuat uh thu le la le sum le pai kipaninah tavuan mun pen Zomite hong kipia mahmah hi. Amau nuntakna kem dingin mawtaw hawl ciang ahi zonginah hong kimuang hi. Tua i pu i pate muantak a om mah bangin ei zong ei khanginah muantakin mi khat in na hong sawl leh ama hong lamet bang ciang peuhmah i sep zawh nadinginah, tua cianginah na khat peuhpeuh i sep leh tavuan zawhna ciangin sem loinah a hoih thei pen a i sep ding. Pasian nasem minthang khat in bang ci hiam cih leh, "To do less than your best is a sin," ci hi. A hoih pen a na sep theih zah ding sanga a hoih lo zaw a na sep leh a mawh hi teh. Tu ciangin na a kisep cianginah a hoih thei pen a kisem vet lo. Tavuan ci na khop. Pawlkhatte in tavuan nangawn ci lo. A dahhuai penpen maw? Pasian nasemte bang, kumpi nasemte leh amau a tung uate na uk inah a tavuan ciang uh bel sem, sep loh phamawh dingin a sem zaw uh ahi ve. Ei Pasian nasemte bang pen a Pasian i kihtak kei leh khat veivei i tung uate kihtak ding ci bang a om lo dan khat bang mawk e. Tua paninah kumpi nasemte sang nangawn inah i tavuan ciang nangawn a sem lo mai ki-om hi. Siang gen mahmah leh a diakdiak a Pasian nasemte bang pen tavuan ci zong maw, Kawlte pau leng tavuan ciang cih bang hi lo a, a hoih thei penpen a i sep ding ahi zaw hi. Na i zulh sep leh mi zulh kihi a, tua inah Pasian mai mite mai-ah kilawm lo. Thupha ngah nang zong hi lo. Tua ahih maninah nang sep theih val Pasian in hong ngen lo. Ahi zong na sep theihna paninah a hoih pen Pasian in lamen. Tua ahih maninah na khat peuhpeuh i sep teh maw, an i huan bek leh zong a om teng lakah a lim thei pen ding. Puan zong a manpha pipi nei ta kei lehang tua i neih sunsun pen a kilawm pen a i silh theih ding. Hun zang ding hi leh siam in i siam kei zong ei siam tawpa kiginga thu ngen a i ki-ap ding. La i sak leh zong a siam pen i hih kei leh zong ei siam theih tawpa a ngaih pen a Pasian mai mite mai-ah a kilawm pen a i sak sawm ding, i kigin ding, i sin ding. Leitung nasep tuamtuam khat i sep leh zong a hoih thei pen ding man kiginga sem a i om ding tua thupi hi. Pastor pawlkhat bang pen hun zang ding kiging ngei se lo mawk veve. Pulpit tungah a lut ciangin a suaksuak gen pong mawk uh inah, tua mawk pen ama ding a ngaita dinginah thangah nading peuhmah om lo hi. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i sepna ah a hoih thei pen a i hanciam ding tua pen migina hihna hi. Tua ciangin ah ei le ei ki-ukzawhna, self discipline hihna a lak ding khat pen bang hiam cih leh, sum le pai tawh kisai zong, leitung vante tawh kisai zongin ah a diakdiakin ei Pasian nasemte bang pen a khengval ah a uang, uangtatna maw, uangtatna i zat loh ding tua thupi hi. I inn i lo a kipanin ah, i nik i puan, i mawtaw ahi zongin, i saikel ahi zongin ah, i vanzat tuamtuamte zongin ah, a nauhsung paw a hoih pen cih kul tuan se lo hi. I nasepna nawngkaina hong pia lo a hong huh zo mahmah ding ciang ahih leh tua hoih hi. Nidangin ah pastor minthang khat om in ah, tua pa a pawlpi lian mahmah in ah, a pawlpi mite in it ahih ciangin khatvei mawtaw hoih pen tua hun lai in ah BMW ci zong tua a hoih lo mahmah, a teng a million pial a mante cih bel hi ken, ahi zongin ah, Mercedes Benz, Germany ta a hoih bawl mah kigen in, motor brand lakah. Tuate thak khat hong leisak ning ci-in ka pawlpi mite in hong gen ci. Ahi zongin ah kei Pasian nasem ka hih manin ah, tua ka tuan tautau mawk ding pen Pasian mai zong mite mah kisuanlahna khat nei ka hih manin tua hong leisak ken ci-in gen ing ci-in ah, teci panna lai khat sim ngei ka hi ve. Tua hih manin ah, na khat peuhpeuh i Pasian nasepna, i leitung nasepna maw, a kizang theih, a hoih ding, a muanhuai ding, i nasepna a hong buaisak lo ding ciang na pen Pasian hong piak leh tua pen lungdam huai. Ahi zongin ah a sensang pen cih den kei khat tawh i tai sawm leh tua pen hong leitung vai ta ding manin ah, tua pen i tua cih loh ding thupi ding hi cih zong i phawk ding ah deih ing. Tua ciangin ah geelna tupna kician tawh nisim, khasim, kumsim i nuntakna bup i kalsuan ding. Gentehna in ah diary pawlkhatte bangah nisim bek hi lo in ah, a naisim a ciaptehna ding tawh kigual deuhdeuh pawl a mai. Ei mite bangin ah diary gelh ciangin ah, a nisim ciang maw, a nisim ciangte zang hi ve. Tua nangawn i gelh limgil tam lo sam kei in ah, nidang a lawmte gen theih khat. Mi khat bangmah sepmel na hiau lo khat in ah, diary nei sim zazen in ah, lemsak leng a sungah nisim in ah, tuni sepmel om lo cih hi ve, kigelh a cih dan a maw. Diary neih tak het lo hi a, nisim a sep ding om lopi bel. Tua hi in ah, i nasep ding pen geel sinsen ding. Mai nipi sungin ah tua tua. Tua ciangin ah mi gamkhangtote bang ahih leh amau ni khat sung zong khen uh ahi ve. Nai 9 in tua tawh kimu ding, nai 10 ciang zum kah ding. Nai 10 panin ah 12 ciang tua sem ding. Tua ciangin ah 12 panin ah sun an ne ding ci-a zong nitak lam tua tawh kimu ding. Tua zum a pai ding. A nai dongah amau plan na nei uh ahi ve maw. Tua tawh kalsuan uh ahi ve. Tua pen a kiciatna ahi ve. Ei a bel a hoihna kik khat ei a, seisai nong a, i geel het loh pen a hoihna kik khat ah ki flexible thei khe mahmah ahi ve maw. Tuta kilaih kik ziauziau thei, kilaih kik ziauziau thei na a kipelh lua bangmah om lo bangin hong ahi ve. Na hoih takah i geel luat ciang a bel khel hak mahmah ahi ve. I geel sinsen khit pen bel a kikal a bang hiam khat thu hong lut leh thawl nawn het lo. Ei a bel nak lut, nak thawl luai mai thu hong lut tak leh. Tua mun bang a bel hoih kik phial in a mun khatkhat bang kizang thei. Tua ahih manin a kician sinte, sinsente in zong i phawk dingah i flexible ding kisam hi. Bangzah tak i geelsa khat a om zongin ah, tua sangah thupi leh a kinzaw khat hong lut leh tua pen i san theih, i lutsak theih ding i daily schedule ah ei zongin maw. Flexibility tua kisam hi. Mi pawlkhat in ka geelsa ci-in ah a thupi lua mahmah a lut pen sang thei lo mawk ahih ciang tua mun panin ah supna lianpi piang thei hi. Tua ahih manin ah hoihtak geel ding, tua a kizuih theih laiteng zui ding, ahi zongin ah tua kawmkal ah emergency vai thupi khat hong lut leh tua pen zong i lutsak theih, i san theih ding tua thupi ding hi. Tu-in ah hih kikhalna pan a piang thei thu lauhuai pawlkhat kilehkup dih ni. Pumpi ki-uk zo hi, sinsen sikan nei, hoih mah. Ahi zongin ah a val ciangin a hoih lohna pawlkhat om hi. Mi pawlkhatten sikan neihna, hih sinsenna, ki-ukzawhna pen thupi sa lua mahmah in tua pen nambat 1 a tuat kha, tua hi lo hi. A thupi pen kizopna thupi pen hi. Leitungah kizopna ka cih ciang Pasian tawh kizopna leh midangte tawh kizopna. Na zi na ta tawh, na nu na pa tawh, na lawm na gual tawh, pawlpi mite tawh. Pasian tawh kizopna leh midang tawh kizopna pen leitungah a thupi pen hi. Tua kizopnate a manna zong a thupi pen hi maw. Pasian tawh i kizopna man ding. I kim i pam ah i zi i ta, i nu i pa, sanggam, u le nau, pawlpi mite, tuate tawh i kizopna a man leh leitungah a thupi pen tua hi ve. Tua hi pawlkhatte sikan nei lua mahmah in mite tawh kithuah thei pha hiau lo om hi. Amau a dan a mi hi zo lo sa kei in, hawm thawh kei in ah, a na bang kisu thei hiau lo. Amau nate maw, kilawng thei mahmah lo. Amau sikan nei lua ahih ciang a, hih ka lupna khep sinsen kuan nawngkaisak na uh a, tua tengah ka khedap koih kuan tuah na uh a cih maw. Tua ama i sikan neih luatna inah midangte tawh kizopna susia thei mawk hi. Ei hih sinsenna sanginah i zi ta tawh i kizopna, midang khat tawh i kizopna thupi zaw hi cih tawh i phawk dihna ding. Ei ni tenga na khat a i sinsen a i koih pen i tano khat inah kesakin, kitamin, tua hangah i tano sat ngingei in, khasiasakin, nasakin, i hih pen huatengah na kia sanginah i tano i khasiatsak, i natsak pen hoih lo zaw hi. Tua ahih maninah kiciat sinsenna thupi mahmah samin ahi zonginah Pasian le i kizoppih mite tawh kizopna man ding, hoih ding pen thupi zaw lai hi cih tua a masa inah i phawk ding inah deih ing. A nihna ah tua banga ki-ukzawhna, kiciat sinsenna, sikan neihna paninah kiphatsakna zong piang thei ahih maninah tua zong kidop ding thupi hi. Midang khempeuh hawmthawh. Ei thawh huna tho lo khempeuh migina lo a mu pah. Ei na koih sinsen dana koih lo khempeuh ne vet pah. Tua inah kiphatsakna lungsim ahih maninah tua zong kidop ding thupi hi. Ei i hih zawh maninah pawlkhatte pen a tua banga kician sinsen lua zong hi lo. Ei ang mun khat a kician uh hi ve. Tua mun khat a kiciatna pen uh suang lua mahmah in tua mun khat liana amau bang lo khempeuh migina het lo a mu thei mawk ahi ve. Tua mun khatah amah ginat zawh hang, a dang mun khatah a lawmte gina zaw thei lua mahmah, tua zong i phawk ding inah thupi hi. Tua ahih maninah sanggam u le naute, kiphatsakna, i kiciatna, i hih sinsenna, i ki-ukzawhna paninah kiphatsakna lungsim nei lo a, ei dan ahi lian zo lote zong i sansiam veve ding pen thupi mahmah hi. Tua i phawk ding inah deih ing. Tua ciang a thumna ah hih kikhalna pen i uangpaisak luat le siatna peuh hong tun thei hi. Mi pawlkhatte Pasian thu hang, kha thu hang ahi zongin, ahih kei leh ci le sa tawh kisai thu hang khat peuhpeuh ahi zonginah an khawng tang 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 tang. Tua pen pumpi sekna, sikan neihna, ukzawhna bel hi mah hi. Ahi zong a kisam lo zah val antan uh cianginah a pumpi nang thuak hi. An tang lua a kisam lopi a sihlawh om hi ei mi. Pasian nasem zong tua bang om hi. Antana thunget pen vanglian mah hi. Kei zong zangin. Ahi zonginah i pumpi zawh lohpi a khengval a ni tampi tak antanginah zawmgawpin a tawpna sihlawh zawzen cih pen khialhna hi. Tua ahih maninah na khat peuhpeuh i pumpi uk zo lua inah i pumpi gentheisakin a kisam lopi a natna ngahin a kisam lopi a sihlawh zawzen cih ciang a tun khak ding zong kikhalna ah maw? Zaninah an tam nek luatna, thau luatna a hoih lohna gen angin tuni inah an tawm nek luata gawn luatna a hoih lohna zong i phawk ding thupi sa ing maw? Tha nei lo ding zah a gawna tawmna ah zawngkhal lawh zawzen ding zong hi tuan lo hi cih tua. Na khat peuhpeuh pen bel a kimkhai ding, balance ding, a kilawm a kituak, Lai Siangtho sung a cih mah bang na khempeuh a kilawm a kituakin na hih un a cih mah pen a thupi hi cih phawk ding inah deih ing. Tua cianginah hih kikhalna paninah leitung na a kicilimlim mawhna a tuatna lungsim piang thei. A diakdiak hih biakna dangte bangah maw? Ei biakna ah zong nidang lai khawng inah tua bang dan piana leitung na peuhmah mawhna dana tuat lua liangin an nek tui dawn ahi zonginah, zi le ta neihna ahi zongin, ahih kei leh na khat peuhpeuh pen kimawlna phial ahi zongin, tuate muh loh nadinga amau kia gamlaka tolten kei in tua tawh khamitna zong cih khawng peuh a na om ngei lua. Tuni in zong om. Tua pen le bangci diak, ei le ei kikhalna uangpai lua kha hi. Leitung na i cih an nek tui dawn a kipanin tuate Pasian inah bangci a lungdam taka Topa hong piak hi cia sanga zanga, tua pen Topa minthan nadinga zat ding hi a, leitung ci le sa tawh kisai nidang lai a Greek-te inah matter is evil. Na a kicilimlim bel a sia hi inah spirit is good. Kha, kha tawh kisai aih le tua pen a hoih hi cih philosophy khat a na neih pongmawk dan uh a, Topa Jesu bang pen ci le sa tawh hong piang mawk a, hei pa mi hoih hi kei hi lian mawk a ve Greek tengah. Gnosticism i cihcih tua hi. Kha bek hoih hi inah, ci le sa muh theih lawn theihna khat ahih nak leh a sia hi hi mawk ahi. Tua pen tu hun bek, tua hun lai bek a om hi lo in, tun zong tua a om ahi. Mi pawlkhatte ngaihsutna. India lam bang a tua khauh pai mahmah. Ka lawmte Tapidaw, tun si khin inah, Bangalore a lawmte khat, mi vomte. A zi pen tua dan a Hindu biakna pan a Tapidaw hong suak hi inah. Hih nupa hi napi, nupa omkhop cih khawng mawhna lungsim in tuat teitei ci mawk ahi. Tua hi ciah innkuan sung omna, a innkuan sung pianzia uh hoih tak a kalsuan thei het lo. Inn khawng a tun teh a pasal zingsang a Pasian thu gen inah, pulpit pan a thu gen kei. Tua pen inn a tun teh bang ci a, nang kei peuh hong omkhoppih napi cin pulpit pan a tua bang a Pasian thu peuh na gen, zumhuai teh ci ci mawk ahi. Tua dan in ah leitung ci le sa tawh kisai an nek tui dawn ahi zongin, numei pasal kizopna dong ahi zongin, na khat peuhpeuh mawhna vek a mu khin mang kei in ah, tuate hua, tua lungsim hong piang thei hi. Hih sikan neihna a nawl lam a tun ciangin ah, kidah, kikhalna, kidamna a nawl dong maw, a tun ciangin ah tua piang thei hi. Tua ahih manin ah kikhal ding, kidam ding, sikan nei tak a om ding ahi hangin ah, a val a kan a hong pai ciangin ah, tua pen Pasian deihna tawh zong kituak nawn lo. Tua ciangin ah siatna zong hong tun in ah, tua ahih manin ah sanggam u le naute, hih self-discipline tawh kisai in ah, ei mite pianzia tawmcik ket ciangin ah, mi bel khat le khat kibang khang, sikan nei mahmah sitset zong om hang in ah, a nei lo zong om ahi zongin ah, a bup thu pian a ket teh ei mite pen tawmcik a uangtat thei. Na khat i nuam le zong a nuam deuh, i hi zong i dah le zong a dah deuh. Zu le sa zong i zat le uang zat deuh pian, a hoih bek a zat ci om khol lo ci ahi zongin, tua lam khat hi leng kilawm ka sakna om hi, a diakdiak in ah, Kawlte bangbang ci a, hih Zomite zawn bel thuak zo in ah, hauh thuak zo kei uh hong ci se uh ahi. Cih ciah i hauh teh uangtat nuam. A kisam lo pipi, sum le pai zang ziahziah kia in ah, cih bang dan khat in ah uangtatna nei thei i hih manin ah, mailam ah Zomite na khat peuhpeuh a kilawm, a kituak ciang a gamtate i hih ding. A val a kan, a uang a, a ta, a zang, a pheng zatte i hih loh ding pen thupi mahmah ding hi ci in ah kihanthawn nuam hang. Bangbang hi leh thu um mite hi hang a, i sungah Kha Siangtho hong tenden hi ci a umte i hih manin ah, hih kikhalna, ki-ukzawhna i cih zong a tawpna, ei ci le sa hanciamna tawh ki-uk ding le kikhal ding hi lo in ah, Kha Siangtho ki-uksak a, Pasian tungah ki-ap a, Kha Siangtho mah in ah hong control, spirit control life i neih ciangin ah, na khat peuhpeuh a kilawm, a kituak in ah nungta thei ding hi hang ci in ah i phawk ding in ah deih ing. Tun tua tawh kizom in ah ka thugen ding, tuni a ka gen ding a ka seh pen tawm hong pan ding in, hun bei pian mawk zom, minit 10 tang ka nei dia. Tua in bang hiam cih leh, the Christian and work ethics. Tapidawte le nasep. Mihingte pen nasep tawh kipelh thei lo hi hang. Eden huan a kipan in ah tuni dong i nuntak nading nasep kul. Tua pen Pasian gelzia. Pasian mihingte Adam le Eva a bawl ciang a, no nupa hiah hong bawl ing in ah, tua teng ah na lup nading uh a nuam mahmah khat pak tawh bang tawh, a nop nihniah ding khat om in, tua teng ah a sun a zan in ah a kum a kha in ah, a tawntung in ah, lum hilhial vo na ci lo ahi ve. Nasep ding tavuan na pia mawk ahi ve. Ka bawlsa nate cing in, cing unla kem unla zun un. Tua tavuan na pia lian hi. Tua ahih manin ah mihing i pian a kipan in ah tuni dong nasep tawh kipelh thei lo. Nasep kul hi mawk ahi. Bang hiam cih leh, i nuntak nadinga kisam khempeuh nasepna pana a gah dia Pasian vaihawm hi. Pasian in vantung pan Israel mite manna, na a sep theih loh man ua manna khiat dana tun manna van pan zingsang i thawh cia i khekhuan tawh hiam i anbuk hiam khatah nek ding tengah na kitung den kei cih bang hi lo hi. Nasepna tungtawna pia. I an nek, i puansilh nikten a tawpna en i sep kei a dang khat sep mana ngah i ve lai a maw? Nasep loh peuhmah tawh a piang om lo. En i sep mana i ngah zong om. En i sep loh pia i ngah le zong midangten a nasep mana i ngah. Pasian nasep nangawn tua hi. Lai Siangtho in Pasian, na vawh bangin na at ding hi. I sangmangpipa Judson gen hiam khat mah hi na. Telpak keng, ka khialh le i te a thei zawte nong maisak unla a man hong gen unla. A man bang na ci hiam cih leh, nang sep loh pia a gah na at le nang mat a sem khat om hi ci na phawk in ci. Tua cian nang sem a nang a gah na at kei le nang nung a khat in tua pen a gah na at lel ding hi cin phawk in ci. Tua man a gah a ki-at nadingin a sep loh ei sep ahi zong i ma a sem khat ahi zong ai kei le en semin i nunga ten at ahi zongin sep loh peuh man bangmah piang lo. Tua i phawk dina ding. Mi pawlkhat tena nasep pen mawhna ong lut cianga piang peuh sa mawkmawk ahi. Tua hi lo hi. Pasian in mawhna ong lut mana nasep ding ong guan khin hi. Mawhna thaman hi lo hi nasep pen maw, tua i phawk dingina. Mawhna ong lut manina Pasian ina, ong lut maina Pasian ina nasep ding na gel khin hi. Ahi zong Pasian ina mawhna ong lut ma nasep ding a gelna, tuhuna nasep i gihtak kei dan a gim a tawl huai lo mahmah, kho-ul luanna gimna tawlna ut loh kei ding cimtak kei ding cih ngimna tawh hi loinah nuntakna man neisak ding a nopsak dinga nasep ong guan ahi. Ahi zonginah mawhna hanginah tua a nopna le lungkimna ngah ding pen ong kipelh. Tua hi. Ahi zong sep loh phamawh veve. Nasepna a zong nidangah a nuam hi a ding pen a kim le pam nature mahmah panin zong ong nawngkaisak le ong haksasakna pawlkhat ong piang hi. Ahi zonginah na pen haksa taleh baih taleh a cil a padak kipaninah nuamsa in nuamsa ta kei le hang tuni cianginah a nasep ding ahihna pen kipelh loinah omto lai hi cih tua i phawk dinginah deih ing. I gensa mah banginah na a sep kulna pen leitung nuntakna dek kisam khempeuh nasepna panang gahkhia. A nihna ah nasepna inah nuntakna man neisak man phasak. Tua hi. Thuhilhsia Ecclesiastes a lian 2 a neu 24, 25 na ah mi khatinah ama nasepna na sema tua a nasepna pana a gah ne a a omna pen a manpha a nuntakna manphasakna hi cinah na gen hi. Nasepna tawh kisaina i phawk ding pawlkhat nambat khatna nasem ding ang kisawl le thu mang ding. Ong kisawl bang mang ding Topa na gupkhiatna thu leitungah gen un leitung bupah gen un. Pasian sawl i man ding hi. Tua cianginah siate inah i pawlpi sep ding khat a neih peuhmah le nasem dinga ong kisawl le nial ngiat lo ding cih lungsim i puak ding tua ding. Nu le paten tate a sawl le tate peuhmah inah nu le pa sawl pen nial dingin tuat vet lo ding. Mi khat peuhpeuh inah nang sawl le tua pen mang photphot mang photphot ding. Nang sephuai nasa a nasa kei zongin mang ding. Tua ah a sephuai lo khat ong sawl a om le ong sawlpa inah tua a kilawm lo nasep pen a man a gah at bek dinga nang a thumang pan na thuman man a gah a hoih at ding hi teh. Thuman na thupi hi. Tua man sanggam u le naute ong kisawl le mang ni ngei cih lungsim tawh i om ding tua thupi mahmah hi. Nial lo ding. Tua pen nambat khatinah i phawk dinah ding a nihna dena i gensa na khat peuh i sep cianginah a hoih thei peninah citaktaka sem ding. A thumna Pasian nasem bangin sem un ci ve. Paul inah tua laia silate salte a gen cianginah na topate una nasep uh cianginah Pasian nasem bangin kituat un ci. Tua i maninah sanggam u le naute na khat peuhpeuh i sep cianginah nasep ham nasep nel nasep thupi nasep thupi lo a neu na khempeuh i sep cian Pasian nasem banga kituat a nasep i manphatna maw? Tua i phawk dina ding. Ei gam zawng gamte ah nasep pen kikhen phadiak hi. Nasep ham, nasep nel. Pilna zong nei lo lo, a hang boih khat i ngah nak leh nasep ham sem nuam nawn lo. I pong hi ve. Degree khat i ngah nak leh sabuai nunga computer tawh nasem dia kituat bah. America sang ka kah lai-in ah, ka sang kahpihte khat, amah part time ang kah hi-in ah, amah nasep taktak peuh, United Airlines a pilot khat ahi ve. A khasum pen tam mahmah lel-in ah, a inn pen mi lamsak leh lamsak zo mahmah ding hi napi-in, ama om nading inn lam tawm mawk hi a khut tawh. Ko bang va huh thei zel-in, en sem thei pha hiau lo-in, amah pen pilot a sum sang lo mahmah-in, ei bang sum tawh hong huh huh zelzel khat in, a hang amah nasep hamah ei sang hong kivak zawk lai teh, ei a ding nuam hiau lo hi. Tua hi ciangah kumpi nasepna ahi zongin ah, Pasian nasepna sung ahi zong, sia khat hi-in ah, hua tengah ulian khat hi-in, cih i hih nak leh, i na khut tawh sep ding na khat pen sep theih loh dinga i tuat lungsim zong i paihkhiat ding hi ci-in ah i phawk ding na ding. Pasalte'n i zite nasep ahi, amau an hong huan-in ah, i nek khit ciangah kuang sawp ding pen huh theih loh dinga i tuat khawng zong paihkhiat ding hi, ahi guan. Huh ding hi. Ei mite pen hi-in ah, nasep ham, nasep nel, numei nasep, pasal nasep, om tuam zek sam na ven, numei nasep ahih nak leh sem kilkel lo ding, cih dih zen ding hi lo hi maw. Na zite na it taktak leh, amah buai mahmah a sep khat nang tu hithiat in, a huan man a sep teng a zawh mateng nang mun khat ah tu hithiat in, thupi khawlia lo lai peuh simsim pong lel maw, a kimanna neite ahi bek lo khat e. TV peuh en lel. An buk ah khat buai lo mahmah, cih mawk pen ngei nai lo hi. Tua ahih manin ah, na sep pen a ham a nel khen nawn kei ni. Ka sangah ka muh khat mah bang hiam cih leh, ka sang pai cil ni-a ka campus sung ka lut leh, pasal tha hoih law mahmah, mel zong a hoih, a gol kei khat, a pong mahmah khat in ah, singteh kiate na na phiat kei mawk hi ve. Ken piada sa. Hih pa a mel a sa tawh, ama nasep tawh kituak kei si, ka lungsim in ci dih zen e, ei lam dan a maw. Ei lam pen piada bang ahih leh hih pian thingtheng ding in ah, a mel a sa kipan a kipia khol lo ding in, lai khawng theih tuak khol lo ding cih dan pian hi. Kei muhpa pen zong pil tuak zong tha hoih hi kei in, na nasep leh na mel kituak kei si, cih dan khat ka lungsim ah om dih zen ahi ve. Tua leh ka theihtheih leh amah zong sang naupang mah in, tua sang a kang ei lak ah pil pen pa khat na na hi in ah, nasep tuamtuam dang zong nei in, tua zong a nasep beh lai na na hi lel ahi ve. Kawlpau ah lo a tambu chinmetnu kici tangtang kei napi in, Kawlgam ah pen lo a tambu kichinmetnu pha het lo in ah, gam khangtote na, amau nasep pen chinmetnu tambu tha taktak uh hi zaw hi. Tua ahih manin ah Zomite in mailam ah kei sep ding hi kei cih bang hi lo in ah, nasep ham, nasep nel, i sep theih nak, i sep theihna mun ding ah i om khak nak leh, tua i sep ding, tua in bang hiam cih leh, Tapidaw hoih i hihna teci panna hoih mahmah khat hi. Tua ciangin ah Pasian biakpiakna nam khat hi mai e, nasep pen. Paul in ah Korin tu masa lian 10, neu 32 maw, 1 maw, an na ne uh, tui na dawn zong un, na sep khat peuhpeuh uh, do it all for the glory of God. Pasian minthan nadingin sem un. Inn na phiat leh zong Pasian minthan nading hi. Puan na sawp leh zong Pasian minthan nading hi. Tua ahih manin ah, nasep ah i gong yu theih ding, nasep ah i angtan theih ding, bang nasep, bang nasep. Mite niam a cihte zong ah, tuate nasep ah a zumhuai pen bang hiam cih leh, ulianpi nasep nei hi napi in ah, zulh sep, gina sep lo, tua a zumhuai hi. Piada nasep sem ding in ah, citak takah i sep leh tua pen vang a nei mahmah nasep ahi ve. Tamada bang hi phial dingin i tamit, tamada na sem mel lo, sem kician lo, zulh sep i hih leh, tua pen a zumhuai. Piada nasep, i limsep, i hoihsep mahmah leh angtanhuai. Tua i phawk dingin a dei. Pasian biakna hi. Thanuamna le thadahna tawh kisai Lai Siangtho sung a diakdiak in Paunak sungah tam mahmah in ah, i hun bei ding ahih manin ah tua hong sim nawn kei ning in ah, Paunak a lian 13 a neu 4, Paunak a lian 12 a neu 24, Paunak a lian 10 a neu 4, Paunak a lian 6 a neu 6, miksite en un a ci. Paunak a lian 14 a neu 23, Paunak a lian 14 a neu 28. Lai Siangtho Thak ah zong maw, Galati a lian 6 a neu 9, Kolose a lian 3 a neu 23 cih om lai in ah. Tua ciangin ah nasep hanciam ding a kulna tawh kisai George Washington Carver kici pa in ah, guallelhna za ah 19 pen nasem nuam lo a paulap zong den keite tung panin ah piang hi. Tampi tak ka kigin om in ah, ahi zongin ah a vekin hong gen kei ning, tua thupi ka sak khat a tawpna khat hong gen lai ning e. Gualzawh nadingin pilna za ah 2% bek hi a, hanciamna za ah 98 hi, Thomas Edison. Mei a kipan a tuamtuam a phuanpa in ah tua na ci. Tua ahih manin ah pilna kitamsap het lo, hanciamna kisam cih, tua 2% bel i vekin nei leng kilawm sa ka hi ve maw? Tam het lo ahi ve pilna a kisam za. Za 2% ahi ve. Hanciamna 98 nei peuh leng Thomas Edison mah bangin ah ei zong na tuamtuam a phuan thei lo ding, na khat peuhpeuh a kimang a sem zo lo dingte hi hang cih tuni-in i phawk dingin a dei. Tuni-ah i guallelhna khempeuh i hai man hi kei, i hanciam loh man hi ei, gual. Tan 10 ong zo lote, ahih kei leh nasepna khat peuhpeuh a lawhcing zo lote, i khua kizawh lo hi kei e. I sep zawh, i sep nop loh man, i hanciam zawh loh man hi cih tua tuni-in ah i phawk dingin a dei ing.